Çəmə əzizə tolışə xəlq, ımşanqo Kuləşəve, maşkişanqo Nəvuzə id omedə, Nuyə sor omedə. Az pidəme ki, bı ğurbətə məholədə, Rusiyədə jiyə cəmi tolışon həmməy nomo ıştə xəlqi təbrik bıkəmon. Kuləşəvon, Nəvuzə idon mubarək bıbu bıvotəmon. Çımı nəzərədə dınyo ən bəxtəvərə xəlq çəmə xəlqe. Çumçıko Xıdavəndi aləmi çı idon ən reçinə qıləyş bəxş kardə, nazilış kardə bə çəmə xəlqi. Dınyo dimisə iminə odəm ofəyə rujiku jıqo, Adəm peyğəmbər bə dınyo dim omə rujiku jıqo tolışon Kuləşəvi, Nəvuzə idi, Nuyə sori ğeyd kardedən. Im id ənə bəxtəvərə, ənə reçinə ide ki, çımi barədə de rujon, de hafton, de manqon qəp bıjəniş sə bıni. Imrujnə ruji əmə həmməy təsəvvur kardəmon ıştə vətən Talışıstanədə jiyə çəmə ovavlod, çəmə xəlq, əvon çiç kardən, ıştə idi çoknə dəvonedən. Və çəmə çəşi və omedən çəmə diyon, çəmə avlodon, çəmə diyəvojon. Çoknə ki həmməy takardəşon ıştə tojə oləton, həmməy beşən bə diyaro, həmməy bə yəndı səlom votdən, iyəndı təbrik kardən, çəşruşni doydən bə iyəndı. İ kəs əvindəniş ki ıştə diyəni ekə. İ kəs əvindəniş ki bə i kəsi qılə telə sıxan bıvoto, qonə cəvob bıvoto. Ki çı kiku çiç xəbə bıstəno, conə bəvote bəy. Har kəsi çı dardışən bıbu, çı dojış bıbu, yodo bebəka. Bome şanqovəsəy, toyki dərşiyədə əğlon daşt bebəşen, ğonğə vəşə pos bəğanden. Çağın har soədə haft qılə otəş bəvəşe. Tolışon həmməy bəvaştin çı otəşi səpe. Kuli, kuli, çoşənbəli, dard bəlon bə kanə soron bəvoten. Əmə orzu kardedəmon ki çəmə xəlqi çı dardış, çı bəloş, çı ozoş hestbu, həmməy bə otəşədə bısuton, bımandon kanə sorədə. Əmə həmməy pok bıbəmon, Xıdavəndi aləmi vədə səbarz bıbəmon, pok bıbəmon, beşəmon bə Nuyə sor. Orzu bıkəmon ki ım sor çə ğədəmon bəmə mubarək bıbun, bə çəmə xəlqi bəxtəvərəti, hərəbəxtəti biyə ım sor. Əmə ğurbətədə jidəmon. İyo jiyə tolışon çoknən bıjiyonən, çanə veyən ğəzəncən bıkon, ımşanqonə şəvi çəvon sıfronədə kon noz-neməton bıbunən. Çəvon har qıləyni çəşədə qılə həsrət heste, qılə ğəhər heste, vətəni həsrəte. Həmmə kəsi pidəşe ki ımrujnə rujədə ıştə vətənədə bəbi keşkə, de ıştə vətəni, de ıştə xəlqi bə ico ım idış ğeyd kardə bəy. Çumçıko əmə əncəx ıştə vətənədə ım idi hərarəti, çəy məhəbbəti vinde zındəmon. Çumçıko əmə ıştə diyədə, ıştə penco bə daşt diyə kardedə vindəmon əvəsor omedə. Pencə okardəmon, daşto çı vənəşə bu omedə, əvəsori bu omedə. Əmə əncəx ıştə vətənədə zındəmon ki Nəvuzi yolyəti çiçədəy. Əncəx ıştə vətənədə zındəmon ki Xıdavəndi aləmi çanə qılə yolə idış bəmə bəxş kardə. Çəmə xosə xəlq, ıştı id mubarək bıbu, Kuləşəv mubarək bıbu, Nəvuz mubarək bıbu. Əmə cəmi tolışonku orzu kardəmon ki və omə soronədə həmməy qırdə bıbəmon bəştə vətən, ıştə vətənədə ğeyd bıkəmon ıştə idi. Həmən ki yodo beməkəmon ki Xıdavəndi aləmi ki ım idış bəmə bəxş kardə, əmə bı idi xatır, bə Xıdavəndi aləmi nomi, bə çəy bəmə noə nomi, bə çəy noə əşrəfi nomi layiğ bıbəmon, əmə pok bıbəmon, səbarz bıbəmon ıştə Xıdo vədə. Şımə id mubarək bıbu, çəmə xəlq.